Пропускаем эти мерсы и едем дальше. Всё, принял. Маршо радиога хӀара видео хьовсархоша яийтина. Шемарчу некъа тӀехула йоьду Оьрсийчоьнан эскарийн машенийн ковра ю, километрашкахь шина агӀор лаьттачу шемахоша тӀе тӀулгаш детташ, царех едда хьаьдда йогӀург. Как обстановка, Питер? Кто не прошёл? Машина побита, мы идём. Олег, пошёл. Да, да, идём. Увеличиваем скорость. Стёкла полопали. Ну, так же, блин. Да, они жёстко били. Уггаре а вай цецдоккхург ду видео йоккхуш, цу чохь маьттаза луьйш нохчий хилар. Кхеташ ду, кадыровхой бу уьш. Делан дуьхьа, бусалба къоман дуьхьа малхбале лаьцна бохуш буьйцуш болу. ЦӀа догӀур ду кхо. И мохк ларба, и нах ларба, Делан некъа тӀехь боьлхуш бу шу. Тахана вай государственный задача юккъе ю, амма шен агӀо ю цуьнан. Амма вай бусулба нах ду, бусулба динехь муха ду техьа яра аьлла шуна хетахь. Ашхаду биллахь, аса Делан чӀагӀо ма йо шуна, Делан некъа тӀехь боьлхуш ма ду шу. Население, да, сирийско-арабского государства. Вот задайте вопрос, где они находятся, вот в этих городах или там районах. Если эти люди их не благодарят, да, если они за них не молятся, тогда они поехали, да, со злом. Собар дайша, вайга Делан денна ма дуьйцу, Шемахь, массо а Ӏарбойн мехкашкахь оьрсийн эскарш марзонца тӀеоьцу бохуш. Стенна лелайо и шалхе? Шемарчу зудчо бохург кхин ма ду? Дитт халатта. ДӀагӀо. Царна хӀун оьшу тхоьгара? Оха цаьрга цкъа а буьтур бац тхайн мохк. Уьш Ражава-гӀала боьлхуш бу. Цунах царна шайн кешнийн гӀала хир ю. إن شاء الله روجافا. خبنا علي، خبنا علي، خبنا علي.